Республикаса быд витӧд выль олысь чужӧ Ухтаса роддомын. Воӧны татчӧ оз сӧмын Ухтаысь, а мукӧд районъясысь аньяс. Ксения Гапон уна челядя мам. Таво чужтіс кӧкъямысӧд кагаӧс, нывка. Ки вылас браслет, мый сетісны больничаын. Объяснили, для удобства медперсонала, то есть им удобно. Медикъяс висьталісны, тайӧ кокньӧдас налы удж. Сёрниттӧг нин найӧ аддзасны ме йылысь информация. А меным тайӧ тшӧтш бур. Ме быттьӧ ачым кага, тшӧтш браслета, сӧмын кагульлӧн ичӧтик браслет. Идентификационнӧй браслетъяс медицинаын йӧзкостса безопасность стандарт юкӧн. Ӧні татшӧм торсӧ ӧшӧдӧны и кага, и мамъяслы. Тайӧ отсалӧ не веськавны врачьяслӧн торкалӧм улӧ. Ӧд шуам, эмӧсь ӧткодь ним-овъяса аньяс. Быд процедура водзын медикъяс ӧткодялӧны браслет да аньлысь документъяс. А шуам, торъя рӧма браслетъяс юӧртӧны висьӧмъяс йылысь. Гӧрд — аньлӧн эм аллергия. Кольквиж — ань вермас усьны. Тайӧ омӧля ветлысь мамъяс йылысь либӧ кодлӧн чеччалӧ давление. Налы, коді нинӧмӧн оз майшась, сетӧны еджыд рӧма браслетъяс. И чтобы не было даже Медым эз артмы торкалӧм. Акушерствоын тайӧ ыджыд мытшӧд. Талун кежлӧ татшӧм система эм Сыктывкарса перинатальнӧй шӧринын, и со миян тшӧтш лоис. Татшӧм выльпӧртӧмъяс ёна отсалӧны не сӧмын медикъяслы, тшӧтш и пациентъяслы. И тайӧ став мир пасьтала колана тор. Ухтаса кага чужтан керка йӧзкостса стандартысь оз кольччы. Существует действительно определённая статистика по тем... Неминучаяс серти эм статистика. Та вӧсна и лоисны выльпӧртӧмъяс. Роддомын медшӧрыс — лелькысьясӧс сорлалӧм. А шуам, стоматологъяслӧн мӧд пинь нетшыштӧм либӧ операция вермасны нуӧдны ӧткодь ова мортлы. Татшӧмыс медицинаын овлӧ. Ухтаын пӧртӧны не сӧмын браслетъяс. Нӧшта больничаын мыськасьӧны ведраястӧг да позьӧ воны кага вайны верӧскӧд.